Ya sa ci Marang Papaw haw. Kita o tamdaw tiya ho, macad ho to koyo, fafoy, mangcel, siri, i lotolotok san, awa ho ko matiniay. Awa ho ko matini losid. Awa ho ko kakaenen, awa ko konga. O falo no kilang ko makaenay, macad to lotong. Papah no kilang makaenay, o dongec makaenay. Mafoti' san paytemek san i lidong no kilang. I lihif no fokeloh, paytemek sa ko tamdaw. Radeled sa to oneroner, to mangcel, to koyo mafoti', fafoy, radeled san tiya ho ko tamdaw. Ci Marang Papaw sato, maanen niyam ta fangcal kami? Sa ci Marang Papaw, ira ko faloco' ni Marang Papaw. Maanen kami hakini ta fangcal? Sa ci Marang Papaw, safaloco' sa. Ano matira, itini sa kami i lotok, mangko tapang, awa ko epoc. Nai ira to ko riko' niyam, ira to ko kakaenen, ta mafana' kami to demak. Sa ci Marang Papaw, ya saka ci Marang Papaw sato, waw, kita itiraay i lotolotok, i lihif no fokeloh a maro'. Mapolong kita tayni. Malsafon kita, tini kita malsafon. Acay ka tayni ko tamdaw, mafokil. Mapolong kita tayni. Han ni Marang Papaw koya ko tamdaw. Pakatengil sato ko tamdaw tiratiraw, ay, o maan koya celi', mapolong tayni san. Aca saka ko katayra. Ano mimaanay kira, a mafokil kako, sa ko paytemek. Tayra sato, polong sato ko tamdaw. Ini ko tamdaw. Aya, anini malsafon kita, mapolong kita. O maan ko demak ita? Cima kiya, oy, mapolong kita, malsafon kita sanay? Cima kiya tamdaw? Saan ko mafokilay. Ira ko 'ada ita? O maan ko demak ita? Ira ko mipatay titaanan? Saan ko 'alomanay. Ci Marang Papaw sa terep sa ci Marang Papaw, cai ka caciyaw, taki san. Cima kiya somowalay, ta malsafon kita itini? Sa ko misaliyaliyaw ko tamdaw, ko finawlan. Sowal sato ko finawlan, o rawan a tamdaway, sato ko finawlan. Ci Marang Papaw sa, sa ci Marang Papaw mitengil. O rawan a tamdaw kiya miceli'ay titaanan, ta tayni kita malsafon, sa ko finawlan. So'elin saw? Ano kako sa nara, o rawan kiya misafonay titaanan san. Ano so'elin kako nara, hay, kako koya miceli'ay, ta tayni kita. Kako koya miceli'ay, han to ni Marang Papaw. Ta mafana' to ko finawlan. Kako kiya miceli'ay, ta tayni kita, han to ni Marang Papaw. Sowal sato ko finawlan, mimaan kita saw, ta malsafon kita? Han no finawlan ci Marang Papaw. Ano mitengil kamo to sowal ako, pasifana' kako, ta mafana' kita ci faloco', han to ni Marang Papaw. Acay kamo pitengil to sowal ako, mafokilay kita. Macad kita to koyo, macad kita to oner. Malecad kita to 'edo, mafokil kita ci faloco'. Mapatapatay sa kita, kakakaen sa kita. Acay sanga'en ako. Ano mitengil kamo to sowal ako, sanga'en ako kita, han to ni Marapapaw. Hay, ano matira pitengil kami han to no finawlan ci Marapapaw, yos. Pitengil kamo nara, ito. Ano caay kamo pitengil, caay ka kasowal han ni Marapapaw, pitengil kami. Ano maan ko faloco' iso, mihaen kita ano saki iso, hay sa kami han no finawlan. Yos, ano matira sa misanga' kita to taloan han no finawlan ci Marapapaw, sanga' kita to taloan han ni Marapapaw, kakalomanan han no finawlan. Ano malasafon kita, kalasafonan ita kiya taloan, kalokapolongan ita kiya taloan. Sanga' sa kita to rira han ni Marapapaw, fangcal to, sanga' sa kita han to ni Marapapaw. Masaka sanga' sato ko finawlan to taloan. Maherek to misanga' ko finawlan to taloan na haw ta. Itira to maro' mapolong. Itiya somowal ci Marapapaw. Ano cima to ko cifaloco'ay ita o finawlan haw. Ay, ira ko sowal ako, ano sa ko cima tamdaw miceli' kiso. Ano cima ko mamiceli'. Mapolong kita i taloan sa. Itini kita mapolong tona taloan. Ano cima ko miceli'ay han to ni Marapapaw. Ano kako ko miceli'ay nara, itini kita malasafon han ni Marapapaw. Matira hatira ta misanga' to taloan. Ta kalokapolongan nira. Itiya ci Marapapaw a somowal to selaselal, o mi'afatay, midatongay, o mipanes, itiya ci Marapapaw a misowal. Ira to ko taloan kira, matiya to aniniay. Ira ko taloan, mapolong kita, sa ko tayra to sosiyo. Tayra mapolong, mahaenay, misanga'ay ci Marapapaw to kasaselaselal no Pangcah. Mafana' to kira ko sasowal kasaniyaro'an, mahaen haw sato. Ta to sato. Ta ira sato ko taloan. Ira to ko safon no finawlan, maro' taloan. Mapolong to. Itira to mikayhoy. Nay. Ci Marapapaw ko somowalay to la. Satapang sato, saka ira no ilisin hananay haw. Ci Marapapaw ko misowalay. Sa'ayaway a misafaloco' to no tamdaw to ilisin hananay. Sowal sa ci Marapapaw. Ano caay so kailisin kita haw. Caay kanga'ay kita o finawlan han ni Marapapaw, orasaka ano matira sa, maan han ita ko ilisin han to no finawlan ci Marapapaw. Sowal sa ci Marapapaw. O ilisin ita no matiya. Satapang ita ilisin haw. Sa'ayaway ita haw, a misatapang ita ilisin. Misafelac, nawhan toraan, a caay sa kita pisafelac. O maan ko kakaenen ita a ilisin a i loma'. Sa ko sowal ni Marapapaw saka, misafelac kita tiyan a romi'ad. Ya pisafelacan ta romi'ad haw. Maoc ko finawlan. Maanen ta ko ilisin. Saan ko finawlan a masasowasowal to ya pisafelacan ta. Ci Marapapaw to ko somowalay. Ano matira aca han to ni Marapapaw ya pisafelacan haw. Maoc ko finawlan, mapolong ko finawlan i taloan. Hatiraay kira, sowal sa ci Marapapaw. Ano ilisin kita haw, a misanga' kita to fangcalay a kapah. Tadamaanay a kapah, milosiday to malokotamdamdaw midipotay. Ano maan ko demak, ano ira ko adadaay mifafaay a tamdaw. O maan a tayalan, mipadangay a cingra to rarimay a matayal, oya saka oya saan a tamdaw hananay haw. O ki'melay a tamdaw, fangcalay a tamdaw. Saan kita saka, sanga' han ita korira. Ora matiraay a tamdaw midipotay to tatiihay a tamdaw haw, moraraway tamdaw. Mamaanay a tamdaw, midipotay a tamdaw haw i, palakakitaan han ita kora matiraay, a mamatira ko demak kitaan, caay han ita haw, matoka ko finawlan. Paytemek saan a caay ka kako, hatira ko tayal ako, a caay ka saan, paytemek a sapa'ayawan saan hatira, nga'ay, aya cingra, fangcal konira a faloco' midipot to tao, ano maan ko tayal no finawlan, mipadangay a tamdaw. Ano maan ko tatiih a tamdaw, mifafaay a tamdaw. Mahaen cingra saka hanen ko mako. Ta saan to ko romaroma a tamdaw. Han ni Malapangpaw saka sanga' saka to matiraay. Han ni Malapangpaw saka matiya sato ilisin haw. Ya ki'melay a tamdaw, midipotay a tamdaw, ya nira mirepet. Pakamaro' han nira. Ta sowal han to nona Malapangpaw, kiso haw. Fangcalay a tamdaw, takara hanen kiso a miala. O tao o caay ka fangcal, icowa ko nika caay ka ala. Saka kiso sato haw, hanen haw. Tongalen ko faloco' iso. Cima ko moraraway haw, hanen ta mitama. Ta o tao sato, ta ma'inal to ko tao, ya cingra, mahaen, malakakitaan kora tamdaw, ta saan to ta, ma'ina'inal ta midipot to cimacima nana tamdaw. Mahaenay ko kakawaw kira misowal ni Malapangpaw to tamdaw yo ma'iwa to hananay ta, pakaen han nira to epah. Kiya ma'iwaay hananay, kiso haw. O komod to kiso no selal no finawlan. Midipotay to idang. Midipotay to finawlan. Han to ni Malapangpaw sa palakomod han to nira kiya tamdaw. Ta malakakitaan kiya tamdaw ta, 'ina'inal sato ko tamdaw a mahaen ko kapah. Kako, cima ko rarimaay kako, a caay ka ki'mel kako hakiya. Cima ko rarimaay, a hanen to ko mako sato, 'ina'inal sato. Masamatiraay ko demak saka, no marikec ko mato'asay itiya han. Itira a miala tora nikalakakitaan hananay. Ki'melay midipot to idang, o maan a tayalan. Ki'mel a midipot, itira miala to lakakitaan ta, ta matini sato nano i, ya o rayray sato. Ira to ko malatomokay, ira to ko malafangtiay, ta malakakitaan to, ta matini ko demak, nawhani tora ni Malapangpawan i sanga'an ta, ta matini ko nika ira ko malakakitaanay. Tono anini sato haw. Ki'melay a tamdaw sa ni maladayhiw. Ki'melay a tamdaw sa ni malasongciw. Mahaen to ko no anini a tamdaw. Ano caay ka matira haw ci Malapangpaw, parayray to demak. Mimaan a ira ko kakitaan ita anini hakiya. Saan a miharateng sa, nisanga'an ni Malapangpaw korira ta, rayray sato kira ko malakakitaanay tamdaw. Cima koya mapidahay kira a masamaan. Caay pimaamaan kiya tamdaw, awa ko maan. Yo ki'melay tamdaw haw, malakakitaanay kira. Nika samatira ko sowal kira saka tahamatini ko demak sa ira ko maladayhiway, ira ko malakomongay, ira ko malatomokay, ira ko malasongciway, nanora a rayray tahamatini. Caay ka sawad ko nano to'as a kakawaw. Hatira ko demak torira, nika samatira ko sowal kira. Acay saka ani Malapangpaw haw ko makito tamdaw. Awa ko lisin, awa ko mi'edaway, awa ko cikawasay, awa ko mamaan. Nay.